Chala, chala. Dokan chala. Dokan chala. Ami doganot jeri kunu doganot ami hinam hoide sa porota hebong oi bonduloi. Ei dada olode sangadik hammo, benne belle te ham no golle tar jor udede ai de. Te iye te hub benne potte hamot elo. Se pani anon loi de bai. Pani anon loi de, iye daru mari batte. Daru maribo. Te tar hettan mujjo degangor iye beni so dol dol suguri sa gotte de ai de. Inni olode main ta hettan iye uguredi side-ot. Undi pare pare gurinei jeni tumi degor. Seni olode jumor sumi iye loge hinam hoide lama sumi age, aro nanakkan het tetti ton pada ede ai de. Te iye dada sangadik hammo so tumi. Benne potte hinam hoide. Ado bai tor ekjon helper-o nei. Nei de, garai mui. Ba, iye so, ekko kisan juni obatte gele onek hissu hadoni gora pore. Te bejara bo gai manuj hinni te ei. Te sot ekko olode iye daru dimme ai de. Daruni Bisham Hattara puro olotti. Olotti o? Te tor do nakkot iye banana usit olo na? Na, no lage, je jabottiyo maron do de. Oh. Bo, ibe hi Gramoxone? Hoi dagoni dibe de? Tin dagoni dongi ai. Tin dagoni, o? Te goda mori jabo oi mone. Oi, tin dagoni no lagibo de? Na, tin dagoni. Hitte hole iyegan hom do. Herani huji do, sante. E mari mo jai para, sanam gurinei. Gramoxone ijebe her mara darut number one. Benne mari. Kontai iye, mulo sidiyo. Rot pebo yo obo ham, buji do. Te hoi ye bora puribo ye phul. Phul pure me. Iyen olode tar hettan do guri magananot hoi. Te elapadi sangadi gocche, mui seni ekkan ekkan guri tomare jo degangor. Te ibe olode Indo Bangla border area-t ami ei somosto mane het tettiyeni guri. O hulo side-to ole Bangladesh, jen nahi tumi degor. Uyo jen nahi boat jar, sen olode India boat, India flag lageye age. Indi sen olode Borgangan ai de. Te ami olode India hoile, Indiat ami hinam hoide iye guri, ei side baj baj guri hinam hoide ei elakanit guri di ai. Uguredi gune o goron Bangladesh-e une, hintu tara iyeni ebojor uboni bari dokhol no goron biline mone gorong. Sette goda bana ecche hola gaj, hi, narigul gaj, ei somosto lageye agon tarar. Ado bocche du? He? Phul? Phul? Ta phul gurinei te borar. Ibe maribode ekko Gramoxone ai te. Bugi no parer, mui tare bugei dongor iye. Oh. Te pumper bo lai bo bai. Ibe olode pumper, ibe hi hoide no loi o. Uguredi boat-tan olode sen India boat, jar ui passenger full hintu. Iyot dol dol hinam hoide ela padeyeni mui degangor te daru marer, jai hok mui se tar daru sere sere te hengeni maribo ole hoi no parongor. Ei je moddhe moddhe tumi degor, ibeni olode train sak, rail sak, ei somosto iye sagor age. Ibeni hub tor daru matte dole guri mara huri obaide. Ibe mulo biji pelle te aro ek dak. Biret age mulo biji jagagan. Iben mane goda dol gurine hinam hoide madi huri huri ba madi habi habi pagara loi. Iyeni mane mulo biji pela oide ai. Igun already gejeyon mulo biji. Hedor mulo sak. Eye puro dol. Iyeni haide okto lelare gurine. Ejo mane ete tin pada, ser pada moto oye. Aro juni hoyek pada oide oi, iyeni bekkani he aribo. Iye so el gurinei. Te obola side-to jen nahi degir ami, hemsumi jeni ek. Degangor mui tomare, ibeni olode lamasumi, lamasumi sagai de. Iye gilun, egun olode na olo bara bacche bajo suji. Puro dol, line by line. Line by line guri lageye, ekdom sade dol. Dol. Ibeni olode ekkan ekkan kisanor formula age ba poddoti age, sanye poddoti bebohar gora oi. Border area-t olode bej gurinei sob somoi boat ujollamon gore. Indi aro boat jar oye so. Sob somoi boat ujollamon age ei border area-t, hakke Bangladesh-o boat jebo, hakke India boat jebo, se hono porisime nei. Ibeni ole suguri alu ludi lagenei engiri bajede aide. Dulle iyet mane engiri gari gari lagana. Benne benne hammo manuchun tara olor guri gorot thei no paron, ikko ole hamo season, ei mami jar hamot. Hottoman het goccho ebojor mami tumi? Ejo seba ade o. Gabur sabur lagede, gayo guribo ole hodok guribo ai. Gaburo no pai, 350, 400 tengar dore gabur idu, to no pai. Uyo 400 tenga ujei don, tobuo no pai. Gabur ai de. Te iye, tar jumor sumi iyegun so do puro. Dekke tumi ekdom monot poribo. Iben olode ama bor homoni pottan. Ei homoni pottan do pajara pajara gurinei, iye dol gurinei, hi nang hoide, tengra bechche. Sei, iye mane tar hettan gecche de ai de. Sangadik hammo ei manuchchor bu. Te hammo yo hoi pai de ai de. Jate mui okto okto ta hedot bera ejong. Iyeni sangi di ai. Ecche jo berangor ene balokkon olo durinei. Balokkon durinei olo berangotte mui. Bej guri monot porer ei jumor sumi gacchun. Igun ebojor pas doribo yo, hi nang hoide, pas sapuribo goi mor. Video banade mui sangadik duk pangor bai, toi du. To hedot de. Pas sapuribo gi ebojor. Toi du dumor sumi loi bat mor. E, mor olode favorite do de dumor sumi, hitte hole, jekke nahi hi nang hoide ije guri dibo, gabi guribo, sidol tot noi, ekdom most. Ibeni hemsumi, oh, hemsumi. Iye loge hi nang hoide hemsumi tole tole te hi gocche. Dol gurinei resak, resak aro prensak mane sidi di. Bekkan, bekkan ami ser degir, ta iyegan hetta nai de. Te loge horobigun sara edo degongor bai. Igun horobigun sara, iye ejo sigon sigon. Igun ekka dangor obak goi mane igun hurine huri bojei dibo de ai, o. Kisan nore so tumi, kisan no, main kisan te olode, hintu tare main kisan hoi paribong ami. Hitte ole te depend, ei kisano haman depend gurinei bajar te. Jodio ba amar Honorable Pradhan Mantri juni ei hodani sunno ai. Te bujilun, delun, amar kisanun ba thik age. Te PM Kisan do bai tui jo peyo jo. Pang do. Hoi dak olo botte huri dak peje uni. Obo bai. Hui jehetu amar Honorable Pradhan Mantri te government form goranar poredi hi nang hoide huribar olo PM Kisan bile dette. Te ei je PM Kisan tengaun hejanye hamot jon. Bai, bai. PM Kisan tengaun olode ejanye guri hamot jon. Uyo te jemon daru hinne 450 gram auction. Ubo jennai degir. Engiri mane daru mare liku te hettanot. Obo ano chetu. Honta chala? Chala, chala. Dokan chala? Dokan chala. Ami doganot jeri kunu, doganot ami hi nang hoide sa porota hebong oi bondhu loi. Hai. Benne benne ejo song breakfast na guri. Tai kunu dole benne benne amaro breakfast gora pore. Hitte ole dinno bo hali pede hi nang hoide hamo guri no pare, hor mod dole breakfast jo pass gora pore. Sate hoye de pet thik, doniye thik. Bujo changma hoda? Oi, oi, oi. Pet thik, doniye thik. Sen ekkan bisam hi nang hoide puroni hoda hoye on. Bondhu boyo tayo petto thik gora jar, tai loge muiyo tare lak peyongi jangor, atte uri. Te uguredi den sa dogan age. Sot choice gurinei ja jon mone sot hei pari ami. Oho, iben hi sak? Joreng sak? Ek dagi honne joreng sak, ek dagi honne borona sak. Ibeni ai de, mui ole hintu borona sak no hong, mui ole favorite. Jai hok, mui je agi elom me ai de majoni. Ei je joreng sak bechonne. Joreng sak ogi ye bechonne. Ibe olode amar Indro Hakka. Te tui do no degor. Hintu jo camera ane deger tore. Ibe Indro Hakka adamot bohut puroni puroni manuj. Bohut bojor, 70, 75 bojor ugure obe do. Obe de noi ni? 70, 75 bojor ugure. Ei, hi nang hoide, ami Adam Parat thei di ai. Olode jen degor, iben olode ama Borgangan. Ittun dekke dol Borgangan. Jekke nahi pani ban obo, iyeni goda bure jai. Sorasori maj ai igun. Ui, ugol macho, jalloi, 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 ugol macho. Ui je, ugol macho. Ui, jab. Uma, hakke da sorar lungibo goi sibi. Igun olode ekdom easy ai de, igun dubot pa oi de ai igun. Hangara agon. Segar ek sajo bagecche igun. Ada eji tun bejobak. Iben ole Hulo Mela Borgangan ai de, iye Borgangot, Burma Bot jar. Ajkal olode bej guri ei Burma Bottani, igun lamong gorede ai. Ei paror homola baganan, dare guri. Ekka ham age amar, Demagri official ham age, bankot jebong, nanakkan ham guribong. Biret Borgang Hulo Mela. Nangan olode iben or Borgang. O bhai, sigon nw loi jer sej. Sigon nw loi jer honge. Accident gore bede ye amare, o majoni, o. Accident obo, ngo sale obosta harap oye amar. Sajuri do ene nw janong enoi, mui jo sajuri janong noi. Hintu do pani jo, majoni lubbo nw oile jo, mui mane nw dorang. Do pa do oi parim, hintu jedokkani jinis age, je mobile phone age, document age, seni mane goda sej obo de ai. Lungi loi lare guri hulot ami. Igun olode ek halim iben homola bagan elode, iyen goda homola bagan, Borundiya name do ikkunu homola baganan do bangi jeyegoi, siyen bekkune ami hobor pei. Ei homola baganan bangine bangi ikkunu ibe hi gocchon, park. Orthat olode nanakkan forest department-ottun gaj gajara lageyon tara. Borgangor, bej gurinei olode ei pare pare iyeni nanakkan het hetti goron, iye Demagri se mane hullo duo ai de, ibeni mane het hetti goda gotton. Iyen mone gorong mijoi gottonne obode ai, hitte ole iben bekkan tara jaga. Aram bhai o, paniyan thanda ekdom, oh, hobar moto noi. Ekka dol gore thengani, madi oye, pottan ette hoito de. Ei hatte ekka, mane. Jai hok, obo, gorot gele amane poriskar guribongoi. Okkono iye gottong, hoito. Ugureyo, bej pani udile majoni hobo de. Bej pani udile majoni hobo, mono anot hitte pani tul dur hobo. Oi, na majoni, o. Ei, iben olode jat Borgangan indi uguredi side-ot. Iben olode no fishing zone jo. Iyot mane mach mari no pare. Habor helonge ami, hullak pelonge. Te udilloi lare guri. Udilloi. Already monno biret tu, o monno jibe nahi degor, biret mon jibe. Mui ei mone mone amagonge ei Borgangan hengeri jeye ai de. Ei monnoi ar ei monnoi, Demagri monnoi ar o hulo monnoi ek lagar elo bili mone gorong. Pani ene hengeri pottan baneye hijeni.